Insung Maicham, November tarik 19. A thupi: Pilna don. Changtel: Jakob 1:5. Na lak ua kuan le pilna a tâksap chun, mi zosia kiang ah phal tak leh itcha lo ah pepa Pathian kiang in don un; tichun piak in um inla. Khawvel ah mipil pen a ngai chu leng Solomon kha ahi. Israel chate chung ah vaihawm thiam theina Pathian kiang ah pilna a don a, Pathian chun pilna leh lopina a pia ahi. Pathian chu pilna bulpi ahi. Ama ah chun ngolna himhim a um puai. Pathian in a piak lo pilnate chu chaponate a hingdok bailam ma ma a, mualphona a um kit sek hi. Pathian a pat pawt pilnate chu midangte â ding maljawlna ahi sek a, a pilnau mang in Pathian chawihoina a um sek hi. Pathian in a piak pilnate chun a pepa Pathian a za ua, a thu a mang sek ui. Khawvel zilna lam ah thiamna sâng tak tak neite hi pilnate nan a hun tawk mai pua. Zia gual mite chun Pathian launa a neilo ua leh Pathian ngai in a ngol ahi sek ui. Nu leh pate'n le insung i etkol dan ah Pathian kiang ah pilna i dot uh a poimaw a. Pathian in pilna a piak a pat a sungkuan enkol sekte chun sungkuan nuam, Pathian chênna sungkuan a din sek uh ahi. Tulai khanglaite lak ah mithiam tak tak leh pil tak tak tam tak a um ua, Pathian in pilna a piakte bo chu a danglam sek ui. Khawvel thiamna leh pilna nei ding ah i zil uh hi a poimaw ma ma a, zia sâng ah poimaw zaw pilna a pat pawt pilna i nei theina ding un Pathian kiang ah i dot ding uh ahi.